Kema, kema. Ximolini, pues, ximotlali nikan. Siéntese allá. Nikan nonahuak. Ah, nonahuak. Nonahuak onechilhui. Onimitsilhui nonahuak. Junto a mí, te dije. Amo. Ken timoinestika? Kuali, kuali. Kuali? Axkan otimopepetla. Axkan otimopepetla. Ihuan otimomalti. Y te bañaste. Kema. Moita, moita, se ve. Ah, tikuakualtsin axkan. ¿Verdad? Ah, xikisa, in kuikatl itoka Teotl Aimiki. Motoka, aquí sí motoka en la nueva versión. Ah, perfecto. Istrisolchi, isposolchi, nitenehuatl tlen motoka. Tlahuiloli technoyolo, nikuikuaksi ikuak nimikis. Tlahuiloli technoyolo, nikuikas ikuak nimikis. Masan axkan, masan mostla tomikilikan. Cambia, ¿no? Cambia. Ikuak nipano. Ikuak nipano. Es que ahí, justo, bueno, sí, perdón. En la de Lorenzatsin y Hortensia está repartida así. Y en la que yo tengo está de otra forma. Perdón. Continúen con la canción. Ikuak nipano mokalixpa, axkan xotlan nochochahual. Ikuak nipano mokalixpa, axkan xotlan nochochahual. Te, tetlatlamashti mokaltenpa, tlen kuakualtsin tiyolkenka. Tetlatlamashti mokaltenpa, tlen kuakualtsin tiyolkenka. Masan axan, masan mostla tomikilika, axan kema. Masan axan, masan mostla tomikilika, axan kema. Ompa tetlakilhuikakpa tonehuanti tekuikaske. Ompa tetlakilhuikakpa tonehuanti tekuikaske. San silinke, san tsopelik, motlaktol, motlachialis. San silinke, san tsopelik, motlaktol, motlachialis. Ikuak niman yektlanesi, tepetsalan tlaneshtia. Ikuak niman yektlanesi, tepetsalan tlaneshtia. Y eso, ajá, ahora con la que les envié, que la transcribí. Vamos todos. Es dos, tres. San tsilinki, san tsopelik, motlajtol, motlachialis. San silinki, san tsopelik, motlaktol, motlachialis. Ikuak niman yektlanesi, tepetsalan tlaneshtia. Ikuak niman yektlanesi, tepetsalan tlaneshtia. Tototsintzin, papatlani, tsitsikuini, klokabeyali. Tototsitsin papatlani, tsitsikuini, tlokameyali. Ikuak ye... Es tlayoua, perdón, ahí se me fue una P. Tlayoua. Ikuak ye tlayoua. Ikuak ye tlayoua, ajá. Bueno, ya me contesta. Yo les digo, axkan, axkan tipajpaki. Sí. Axkan tipajpaki ipampa. Ajá, axkan tipajpaki ipampa ilhuitl Día Internacional de los Pueblos Originarios. Axkan tikuikaske. Axkan tikuikaske ome kuikatl. Se itoka Teotl Aimiki ihuan okse itoka San tsilinke, san tsopelik. Inin kuikatl iaxka temachtikatsintli Juan Molina. Hasta ahí, porque ahí tuve duda, porque ya murió, y itlalnan Oztotepec es como si viviera, él sí es de aquí de Oztotepec. Él es, ajá. No importa que ya haya muerto, sí puedo decir itlalnan, sí, claro, Oztotepec. Sí. Es que tiene mucho que ver porque justamente es Día de Pueblos Originarios y esta es una canción que es de un pueblo originario de allá. Entonces, aquí sí digo de temachtikatsintli Juan Molina itlalnan Oztotepec. Tikpehuaske. Comenzamos o comenzaremos, ¿no? Se entiende como comenzamos, ¿no? Aunque literal es comenzaremos. Bueno, ¿con cuál empezamos? Teotl Aimiki, xikilnamikikan. Inin kuikatl inik se. Kema, esta canción será la primera. Kuali, huel kuali. Tipapaki nikan iluitl, Día Internacional de los Pueblos Originarios. Hoy estamos contentos porque es el Día de los Pueblos Originarios. Maxipanoltikan Quinta Axayopa. Sean ustedes bienvenidos, bienvenidas a la Quinta Axayopa. ¿Akike tehuantin? ¿Quiénes somos nosotros, nosotras? Yehuantin intoka. Ellas se llaman. Notoka Sonia. Notoka. Notoka Isaí. Notoka Pablo. Senka kuali. Axkan tikuikaske ome kuikatl. Tehuatsin, ¿ken timotoka? Iuan nehuatl notoka Hortensia. Yo me llamo Hortensia. Kuali. Axkan tikuikaske ome kuikatl. Hoy cantaremos dos canciones. Se itoka, una se llama Teotl Aimiki. Dios nunca muere. Iuan okse itoka San tsilinke san tsopeli. Y otra se llama Tan sonoro y tan dulce. Inin kuikatl. Que me voy a caer. Esta canción. Iaxka temachtikatsin Juan Molina. Esta canción es del maestro Juan Molina. Itlalnan Ostotepec. Originario de San Pablo Oztotepec. Ik ichpochtli, ichpoxochitl, Santa Ana Tlacotenco. Esta canción la escribió para una joven de Santa Ana Tlacotenco. Tikpehuaske ika kuikatl Teotl Aimiki. Comenzaremos con la canción Dios nunca muere. Maxitlaxkalokan. Maxitlaxkalokan, kijtosneki, hagan tortillas. Es una forma de decir aplaudan. Porque cuando hacemos, bueno, ¿quién hace tortillas todavía? Nadie, ¿va? Cuando se hacía tortillas, pues se hace así, ¿no? Pero como no hay una palabra en náhuatl para que sea precisamente para aplaudir, se recurre a decir maxitlaxkalokan, aplaudan. Oksepa. Eso. Pan masehualkopa. Ahora hablaremos sobre algunas palabras en náhuatl, pero estas palabritas tienen algo característico y es que están mezcladas con el español. ¿Qué tlahtoli? ¿Qué palabra, Hortensia? ¿Akin kixmati tlalacho noso talacho? ¿Alguien conoce el talacho? ¿El tlalacho o tlalacha? ¿Sí? A ver. ¿Quién quiere decirnos qué es el tlalacho? Yo lo conozco como un instrumento. Lo conozco como un instrumento de trabajo. Tiene dos puntas, las dos son agudas, o a veces una más plana y otra con más punta. ¿Ken motokatsin? ¿Cómo se llama? Amado Bárcena, lo se llama. Tlasokamati, Amado. ¿Alguien más? Tlalacho. Igual la conozco como una herramienta de trabajo, sobre todo para el campo, para la siembra, para abrir algún hoyo. Herramienta del campo que se usa para la siembra, la tierrita del campo. Muy bien. ¿Alguien más? ¿Amo? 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 Tlalacho. ¿Tlen kijtosneki tlalacho, Socorrito? La palabra tlalacho es una palabra, pues, compuesta de náhuatl y español. Eso, bueno, nos lleva a pensar o a entender que las lenguas no son algo estático, sino algo que se va transformando con el tiempo. Así, tlalacho viene de tlal, tierra, y hacha, hacha del español, de herramienta para cortar. Entonces, el tlalacho es una herramienta para cortar, no tierra, sino que se trabaja en la tierra, que sirve, pues, para hacer un trabajo hasta cierto punto rudo, pesado. Y esta palabra se ha transformado con el tiempo y ahora decimos tlalacha también, o talacha. Le falta algo, ¿no? Le faltó algo ahí a su correcto corte. Y en el hueyo, la raíz. O sea, sí dices tlal, pero entonces dices nada más la raíz, no dices la palabra completa. ¿Cuál es la palabra completa ahí involucrada? Tlalti. Tlalti es tierra. Tlalli. Tlalli es tierra. Normalmente la raíz se conserva y el final del sustantivo se elimina cuando se aglutina. El náhuatl es una lengua aglutinante, o sea que une palabras. Tlasokamati huel miek. Entonces, justo, la descripción de la herramienta es como si fuera una hacha. Bueno, de hecho es como si fuera el pico normal, ¿no? Pero tiene tanto para cortar como maderita y como para remover la tierra. Tlalacho o tlalacha. De manera literal sería hacha de la tierra, ¿no? Ustedes cuando usan un hacha para cortar el kuauitl, pues le dan a la madera, ¿no? Al tronco. En este caso sería a la tierra. Tlasokamati huel miek. Okse tlahtoli. Okse tlahtoli. Otra palabra. San tzilinki, san tzopelik, motlahtol, motlachialis. San tzilinki, san tzopelik, motlahtol, motlachialis. Ikuak iman ye tlanesi, tepetsalan tlanextia. Ikuak iman ye tlanesi, tepetsalan tlanextia. Tototzintin papatlani, tzitzikuini totlameyali. Tototzintin papatlani, tzitzikuini totlameyali. Ikuak ye tlayoua, tepetsalan makitia. Ikuak ye tlayoua, tepetsalan makitia. Ikuak nipano mokalixpan, axkan xotla. Ikuak nipano, axkan xotla noxotsaya. Ik tlatlamachtli mokaltenpa, tlen kuakualtzin moyoltenpa. Ik tlatlamachtli mokaltenpa, tlen kuakualtzin moyoltenpa. Ixtlixochitl, ixpoxochitl, niktenehua tlen motoka. Ixtlixochitl, ixpoxochitl, niktenehua tlen motoka. Tlauiloli itech noyolo, nikuikas ijkuak nimikis. Tlauiloli itech noyolo, nikuikas ijkuak nimikis. Ma san axkan, ma san mostla, tomikilikan, axkan kema. Ma san axkan, ma san mostla, tomikilikan, axkan kema. Ompa tetlak ilhuikapan, tonehuantin tikuikaske. Ompa tetlak ilhuikapan, tonehuantin tikuikaske. San tzilinki, san tzopelik, motlahtol, motlachialis. San tzilinki, san tzopelik, motlahtol, motlachialis. Ijkuak iman ye tlanesi, tepetsalan tlanextia. Ijkuak iman ye tlanesi, tepetsalan tlanextia. ¿Y qué dice en español? Dice, pásame la hojita. Dice: Tan sonoro y tan dulce tu hablar y tu mirar, cuando viene amaneciendo entre cerros alumbrando. Pajaritos van volando, van corriendo junto al manantial, cuando va oscureciendo entre los cerros ocultando. Cuando paso frente a tu casa, hasta retumban mis grietas, la hermosura de tu casa por la belleza de tu ser. Ojos de flor y fuego, doncella, si te llamo tu nombre, está pintado en mi corazón, lo llevaré cuando muera. Si ahora o si mañana, cuando sea, moriremos, allá con ellos en el cielo, los dos juntos cantaremos. Tan sonoro y tan dulce tu hablar y tu mirar, cuando viene amaneciendo entre cerros alumbrando. Tlasokamati huel miek, nokniuan. Muchísimas gracias, amigos. Que tengan buena tarde todos. Ma xitlaxkalokan. Todos los sábados de 12 a 2 de la tarde, la clase de lengua y cultura náhuatl, con su servidor, en este saloncito de aquí, totalmente gratuito. ¿Vale? ¿Qué día, compañerito? Sábados. ¿De a qué hora? De 12 a 2 de la tarde. Nada más, puro sábado. Puros sábados. Ajá. Va. Ah, xihualhuian, vengan. Kema, kema. Mixpantzinko, titotaske, con su permiso, nos vemos. Por ignorancia. ¿Qué manda?